Аявлы дослар, кардашлар, суьйдимли ногайым. Буьгуьн келдик дослардынъ яхшылыгына. Сога биз бек суьйинемиз, ногайымызда сондай ийги зат ашылганына. Поздравляю студию «Дослар» с открытием. Поздравляем вас с вашим началом, стартом таким. Элимизде, халкымызда буьгуьн «Дослар ТВ» ашылып турады Терекли-Мектеб авылымызда. Халктынъ ниети мен, халктынъ тилеги мен шушы телевидениемиз басланган, басланар, аьли де, иншалла, уьстинликли болып оьсер. Дорогие друзья, у нас сегодня прекрасный день, день открытия первого ногайского телевидения «Дослар ТВ». Я очень рад, горд этим. Желаем вам процветания, удачи, успехов вас во всём. Желаю всему коллективу новых современных идей, проектов во благо процветания нашего ногайского народа. Удачи ребятам, везения и всего самого наилучшего. Биз «Ногайская» дептинъ атыннан йораймыз бизим «Дослар ТВ»-га, досларымызга уьйкен уьстинликлер. От имени нашего Россельхозбанка, от имени нашего управляющего поздравляем вас с открытием, желаем вам процветания, успехов. Мен МФЦ-динъ коллективдинъ атыннан сизге уьйкен сав бол айткым келеди. Эм йорайман, эткен куллыкларынъыз халктынъ коьнъилин ашсын. Мы думаем, с помощью наших ребят, таких амбициозных, таких целеустремлённых ребят, мы соберём весь свой ногайский народ. Я желаю удачи им, процветания, чтобы они были на высшем уровне. Счастливого пути, ребята, вам! Бизим эл дайым да енъип келеятыр, шыгып келеятыр кыйынлыклардан. Баьри карсы болса да бизге, савлай элде, мен тилеймен Аллага. Бир Алла бизим янымызда болса, биз бар затты да коьтерип те, коьширип те, енъип те боламыз. Мукаят та тыпак болайык. Шушы телевидение бизди мукаят та бирлестирсин, оьстирсин эм аьруьв затларга еткерсин, иншалла. Куллыгынъыз уьйкен болып, эл арага яйылып, ногайлардынъ маданиятын оьстирген куьнди Алла берсин. Телевидениединъ бас етекшисине, Даниял Исакаев, онынъ касында турган яс йигитлерге, кызларга, операторларга, телеведущийлерге, спичрайтерлерге, монтажёрларга. Коьп сав болынъыз, сондай уьйкен куллыкты мойнынъызга алып, соны юрите турганынъызга. «Дослар ТВ»-га йорайман ашык йолды, узак оьмирди, баьрине де ден савлыкты, энъ де ярасык эфирларды, ногай тилимизди оьстиргенинъизге бек сав болынъыз, разылыгымызды билдиремиз. Яхшы йол сизге, «Дослар ТВ». Ногайлар, баьринъиз де подписывайтесь на «Дослар ТВ». Это совершенно новый формат, который легче скачивается с интернета, доступ простой. Очень приятно то, что давно, наверное, ждали мы этого, то, что вот открыли ребята телевидение. Всем, чем можно, ребята, поддерживайте, хотя бы подписывайтесь на них, поддерживайте во всём. Чтобы ваше телевидение блистало не только на территории Ногайского района, близлежащих районов, чтобы во всём мире, даже Зимбабве, его смотрели. Чтобы они тоже знали, что есть ногайцы, есть очень древний народ ногайцы, есть очень древняя культура. Досларга дайым да куваныш, дайым да бирлик. Мине, бир ногайдынъ бир аьруьв соьзи бар: кемеге мингеннинъ тили бир болмайды. Я присоединяюсь ко всем поздравлениям и желаю вам процветания и дальнейших успехов.